መርሐባ ብኩም ወደለ ዲብ ሀሌኩም ቀድር ሰላመት ትከበጦ ሐይሳም ወሐይሳት መተንስየት ናይ እላ ጸብሐት በርናምጅ ትግረይት እግል ነአስተብዴ ቱ። ከአሰልፍ ተፋሲል አክባር። እት አቅሊም ጋሽ ባርካ እግል ዳፍዖት ገሽለት ኮሮና ቫይረስ ለፈግረ መምርሕ እንዴ ሐሸመው ግሱያም ለህለው፣ እብ ምዕላይ ሽቁል ለነብሮ ጅሃት እግል ልስደው ሸዐብ ወዴሽ ለአንበተው ሰደይት ለአተላለ ሀላ። እብ አሳስ እሊ ዲብ ሐን ቅያደት ምውዳቅ ጸሓይ ለሸቄ ውሕዳት ቅዋት ድፋዕ ምን ሙሳፍሪን ለአፍገረያሁ 660 ኩንታል ሐሪጭ ፊኖ ወማሼላ፣ 79 ኩንታል ስከር፣ 98 ኩንታል ዐደስ፣ 20 ኩንታል እክል፣ ወ3000 ሊትሮ ዜት፣ 286 ኪሎ ሐብ ሻሂ እብ ገበይ እዳረት አቅሊም ጋሽ ባርካ እግል ልትወዘዕ ሰለመያሁ። እለ እብ ቅዋት ድፋዕ ለተህየበት ሰደይት ዲብ ምዲርየት ሰንዓ ከርከበት ጎኘ ለህለው ሕጉዛም እግል ልትህየብ ክምሰል ወዘዐ ምን እዳረት ለምዲርየት ለትረከበት ሐብሬ አፍሀመት። 31 ምስል ሰኔት ሐረስቶት መዲነት ስነይ እብ ጀህቶም ዲብ ረአስለ እግል ረዘቆ ሰንዱቅ መዳፍዐት ኮሮና ቫይረስ ለወደዎ ትብርዓት እግል ሰደይትላ ዲብ መዲነት ወድዋረ እግል ለህለው ሕጉዛም መዋጥኒን እብ ዓመት 506 ኩንታል ክምሰል በርዐው ወለትካፈል ክም ሀለ እዳረት ለምዲርየት ተአተአምረት። ስካን እዳረት ደዋይሕ ፍትሒ ምዲርየት ባርንቱ ለአፍገረው አርበዕ ኩንታል ወሰር ስከር ህይኒ እብ እለ ለትመስል ገበይ እግል ሕጉዛም ተህያባ። ምስል እሊ ቫይረስ ከበር ዲብ መዲነት ባርንቱ ለሀላ በዐል ፍርም እግል ኦሮት ወሬሕ ለአተላላ እግል ክል ምኖም ከ50 ዔሸት እግል ሕጉዛም ልትበረዕ ክም ሀላ፣ ሐምስ ሰብ አብያት ህይኒ እግለ እጃሮም ምን ክልኤ እስክ ሰለስ ወሬሕ ክራይ ሳምሐዎም። እተ ምዲርየት መንሱራ ለነብር መዋጥን ፍንዱቅ ምስል ኩሉ ዐፍሽ ሕማም ኮሮና ቫይረስ እስክ ስርት ልጅነት ዳፍዖት ኮሮና ቫይረስ ናይለ ምዲርየት ሰለመዩ። ስካን ክለን እዳረት ደዋይሕ ምዲርየት መንሱራ ህይኒ ዲብ ረአስለ ለትበረዐው ለህለው ትብርዓት ማል ናይ መዋድ እንዴ አትለው፣ ስካን እዳረት ደዋይሕ ትንሻይ 25 ረአስ ምን አጣል ወአባጌዕ፣ ሰዕ ኩንታል እክል መጋሬሕ፣ 11 ረአስ ምን አጣል ወአባጌዕ ክምሰልሁመ ክልኤ ኩንታል እክል እንጅሓይ፣ 24 ረአስ ምን አጣል ወአባጌዕ ወስስ ኩንታል እክል ማይ ወሳቡን፣ 23 ረአስ ምን አጣል ወአባጌዕ፣ 14 ኩንታል እክል መንሱረ፣ 50 ረአስ ምን አጣል ወአባጌዕ ወሐምስ ኩንታል እክል ገርገር፣ 20 ረአስ ምን አጣል ወአባጌዕ መንታይ ህይኒ፣ 20 ረአስ ምን አጣል ወአባጌዕ ወሐምስ ኩንታል እክል ዐድ ኩኩይ፣ ሐምስ ሰብዕ ረአስ ምን አጣል ወአባጌዕ ወእብ ዓመት 190 ረአስ ምን አጣል ወአባጌዕ፣ 41 ኩንታል እክል በርዐው። እብ ጀህት ብዕደት፣ ስካን እዳረት ደዋይሕ ምዲርየት ከርከበት እግላ፣ ዲብ ከርከበት ወድዋራ ዲብ ድዋራት ወራታት ዐማር ለህለው አንፋር ቅዋት ድፋዕ እግል አትናየቶም እት 25 ረአስ አጣል ክምሰል በርዐው እዳረት ለምዲርየት ተፍህም። እት ብሪጣንያ መደይን በርሚንግሃም፣ ኮሽትራንቲ፣ ኒተንግሃም፣ ማንቸስተር፣ ኒውካስትል፣ ብሪጣንያ፣ ክምሰሉመ ዴብሊን፣ መዲሲብራ፣ ሊስተር፣ ሲድስ፣ ሺፈልድ፣ ክምሰሉመ ዲብ አርበዕ መናጥቅ መዲነት ለንደን፣ በህለት ቅብለት ለንደን፣ ግብለት ለንደን፣ ምውዳቅ ጸሓይ ወምፍጋር ጸሓይ ለንደን ለነብሮ ኤሪትሪን፣ እስክ እለ እግል ሙጋብሀት ኮቪድ 19 423,113 ፓውንድ ትበረዐው። እት ርእስ እሊ አንፋር መሕበር ወጠን አዋልድ አንሳት ኤሪትርያ ፈርዕ ብሪጣንያ 10,000 ፓውንድ ወ10 ዶላር ዲብ ካርጅ ለነብሮ አንፋር መሓበር ተዓውን ክቡድ አስልሐት ጀብሀት ሸዕብየት ለዐለው ሄኒ 3510 ዶላር አሜሪካ ብርዓም ሀለው። እብ ብዕደት እንክር ዲብ ብሪጣንያ ለነብር ዲብ ለትፈናተያ መዲን ኤሪትርያ ሜልከት አብያት ላቶም ወጠኒን እብ ዓመት እግል 52 ዓኢላት ወመአሰሳት ናይ ወሬሕ እስክ ስስ ወሬሕ እጃር ክምሰል ሳምሐው ምን ሰፋረት ኤሪትርያ ለበጽሐተነ ሐብሬ ተፍህም። ዲብ ለትፈናተ ድዋራት ወጠን ለህለው ጅሃት እግል ረዘቆ ሰንዱቅ ኮቪድ 19 እብ አፍራድ ወዓኢላት፣ መአሰሳት፣ እዳራት ወብዕድ ተናዚም ትብርዓት ወዱ ሀለው። ዲብ እዳረት አቅሊም ዐንሰበ እብ አሳስ ለበጽሐተነ ሐብሬ፣ እዳረት ደዋይሕ መለብሶ 10,000 ናቅፋ፣ ዐማር ማይ ደዋይሕ መለብሶ 5000 ናቅፋ፣ ሚልከት መአሰሰት ሽቤህ መዲነት መለብሶ 13,240 ናቅፋ፣ መአሰሰት ፍርም ጨለመ 10,000 ናቅፋ፣ እዳረት ደዋይሕ እንረኩበት 4000 ናቅፋ፣ እዳረት ደዋይሕ ቀርጸት 5000 ናቅፋ፣ እዳረት ደዋይሕ ራይ 3000 ናቅፋ፣ እማት እዳረት ደዋይሕ መለብሶ ረሀይ ቀርጸት ወእንረኩበት 3940 ናቅፋ፣ እዳረት ደዋይሕ ማይ አዋልድ 5000 ናቅፋ፣ እዳረት ደዋይሕ ሐልሐል 5000 ናቅፋ፣ ዐማር ማይ ደዋይሕ ሐልሐል 5000 ናቅፋ፣ እዳረት ደዋይሕ ገበይ እሉቡ 5000 ናቅፋ፣ እዳረት ደዋይሕ ፈሸንኩ ሄኒ 2000 ናቅፋ ትበረዐው። ሕድብ ባሸቤ እዳረት ደዋይሕ ገለብ 10,000 ናቅፋ፣ እዳረት ደዋይሕ ገርበት 5000 ናቅፋ፣ እዳረት ደዋይሕ ቅሩሕ 5000 ናቅፋ፣ እዳረት ደዋይሕ መራት 5000 ናቅፋ፣ እዳረት ደዋይሕ ምሕላብ 5000 ናቅፋ፣ እዳረት ደዋይሕ ካሉቅ 4000 ናቅፋ፣ እዳረት ደዋይሕ ገድማይ 3000 ናቅፋ፣ እዳረት ደዋይሕ መዛባት 3000 ናቅፋ፣ እዳረት ደዋይሕ ዜን 2000 ናቅፋ፣ እዳረት ደዋይሕ ቤልታ 2000 ናቅፋ፣ እዳረት ደዋይሕ አይባበ ሄነ 1400 ናቅፋ ዲብ ሕሳብ ወጠንየት ባንክ አተው። ልክነ ዲብ እንቱ፣ እዳረት ደዋይሕ ሊባና 5000 ናቅፋ፣ ትጃረት እዳረት ደዋይሕ ሊባና 4400 ናቅፋ፣ እዳረት ደዋይሕ ዝሮን 3000 ናቅፋ፣ እዳረት ደዋይሕ ገንፍሎም 5000 ናቅፋ፣ ትጃረት እዳረት ደዋይሕ ገንፍሎም 1500 ናቅፋ፣ እዳረት ደዋይሕ ግዝግዘ 5000 ናቅፋ፣ ትጃረት እዳረት ደዋይሕ ግዝግዘ 10,000 ናቅፋ፣ እዳረት ደዋይሕ ፍሬ ደርብ 5000 ናቅፋ፣ ትጃረት እዳረት ደዋይሕ ፍሬ ደርብ 5900 ናቅፋ፣ እዳረት ደዋይሕ አጀርበብ 5000 ናቅፋ፣ እዳረት ደዋይሕ ፌርሑን 5000 ናቅፋ፣ እዳረት ደዋይሕ ሐመልማለ 5000 ናቅፋ፣ ትጃረት እዳረት ደዋይሕ ሐመልማለ 13,650 ናቅፋ፣ ሜልከት ጀራዲን ሐመልማለ 10,000 ናቅፋ፣ መፍርየት ሐሊብ ዐማር ፋርመር ሄኒ 2000 ናቅፋ ትበረዐው። እምበል እሊ መአሰሰት መደበር 14,000 ናቅፋ፣ መአሰሰት ዝቤ መራትብ ወዐራዝ 3650 ናቅፋ፣ መአሰሰት ዐጀላት 4400 ናቅፋ፣ መሕበር ታክሲሳ 3000 ናቅፋ፣ መሕበር ቅጣዕ ቅያር መካይን 8000 ናቅፋ፣ መአሰሰት ዝቤ ሽዳ 6000 ናቅፋ፣ መአሰሰት ሃይባት ክደማት ኢንተርኔት 6500 ናቅፋ፣ መሕበር መፍርየት ልበን 5000 ናቅፋ፣ መሕበር መፍርየት ሐሊብ 10,000 ናቅፋ፣ መአሰሰት ክርሀበት 2700 ናቅፋ፣ በዓል ጃርዲን ብርሃኔ ክብራብ 10,000 ናቅፋ፣ ሕክምና አንያብ ክፍሌ ገረዝግሄር ሄኒ 2000 ናቅፋ በረዐው። ዲበ ለሐልፈ 24 ሰዓት እብ ደረጀት ዐለም እብ ክሮና ቫይረስ ዝያድ 6000 ሰበት ሞተው፣ ዕሙማይ ዕልብ ለማይታም 3000 ዕልብ ለሐመው ሄኒ ዝያድ 4.4 ሚልዮን ባጽሕ ሀላ። ዲብ ሩስያ ወብራዚል ሌጣ ክል ምኖም ከ10,000 ገሽለት ሐዳስ ሰበት ሰጀለ፣ ክልኢተን ለድወል እትለ ሳምን እላ ለትወቀለ ዐደድ ገሽለት ክሮና ለትረአ ዲበን ለሀላ ድወል ጋብአት ሀለያ። ዲብ ብራዚል እብ ዓመት ዕልብ እብ ክሮና ቫይረስ ለሐመው ዲብ ዝያድ 170,000 ውሱክ ሰበት ሀለ፣ ለደውለት እግል ፈረንሳ እንደ ሐልፈት ሱሰይት ለትወቀለ ዐደድ ገሽለት ለሰጀለ ዲበ ደውለት ጋብአት ህሌት። ዲበ ሳልሰይት ደረጀት ለትወቀለ ዕልብ ገሽለት ስጁል ዲበ ለሀለ ሩስያ ሄኒ፣ ለዕልብ ዲብ ሐድ ክለ ምእት አርበዕ ወሰለስ ዲብ ወስክ፣ ዕልብ ለሞተው ሄኒ ዲብ ዝያድ 3000 ውሱክ ሀላ። ልክነ ዲብ እንቱ፣ መፈወድየት እትሓድ ኦሮባ፣ ኦሮት አግደ ዒማት እቅትሳድ ድወል ኦሮባ ላቱ መጃል ሲያሐት ገሽለት ክሮና ቫይረስ እግል ራቀቦት እበ ለትነሰት ምስዳር ትርድት ዲብ ደረጀት ህጎጋይ ባጽሕ ክም ሀለ ሐቆለ ወደሐት፣ እግል አትሐሶሳዩ ለለአተቅድር ሐዲስ ቃኑን እግል ልፍገር ክምሰልቱ ዲብ ዮም 13 ማዮ አትአመረት። ሰብ ሰልጠት ለመፈወድየት ዲበ ወደዉ ሙእተመር ሰሒፊ፣ አንፋር ድወል ሕዱደን ዲብ ሕድ ክሱት እግል ሊደያ ለቀስብ ቃኑን እግል ተፍግር ክምሰልቱ እንደ ሐበረው፣ ንዙም ማሕበራይ መትረያም እበ ለለሐሽብ ገበይ ዲብ መትከብተት ቤጽሐት እግል ልክደሞ ክምሰልቶም ላከው። ብዝሓት ድወል አውሮፓ ገሽለት ክሮና ቫይረስ እግል ራቀቦት ወድያቱ ለጸንሐ ሐዝር እብ ንኢሽ ንኢሽ እግል ለአርህያሁ ምንመ አንበተያ፣ ዐደን ምን ፈትሐት ላኪን ጅሙላት ክምሰል ሀለያ ለለሐብሮ ተቃሪር፣ መጃል ሲያሐት ምን ዕሙማይ ጠፈሾት እግል ልድሐነ፣ ዲብ ከርስ ዐድ ሲያሐት እግል ረዘቆ ጅህድ ወድያ ክም ሀለያ ተአመረ። መጃል ሲያሐት ኦሮባ እብ ዓመት እግል ዝያደት 24 ሚልዮን ነፈር በክት ሸቅል ለፈትሕ ኦሮት ምን አግደ ዒማታት እተይ ክምሰልቱ ለለሐብሮ ተቃሪር፣ እብ ሰበብ ገሽለት ክሮና ቫይረስ ለጀሬት መደረት ዝያድ ሰር ምና ዲበ መጃል ለከድሞ እምበል ሸቅል እግል ልትረፎ ክምሰል ቀድሮ ጌመው። እብ ሸብህ እቅትሳዳ ዲብ መጃል ሲያሐት ለተተንክብ ዲብ ቅብለት አፍሪቅያ ለህሌት ሞሮኮ፣ መአሰሳታ ዲብ አተረዶት ሲያሐት ከርስ ዐድ እንዴ ረከዘ እግል ልክደመ ላኬት። እብ ጀህት ብዕደት ሕኩመት ሰዑድያ ክም ክፋል ናይላ ገሽለት ክሮና ቫይረስ እግል ራቀቦት ነስኦ ለህሌት ምስዳራት፣ ዒድ አልፈጥር ዲባ ልትዐየድ ዲበን ሐምስ አምዕል ዲብ ኩለ ለደውለት ምን ቤት ናይ ኢፈጊር ቀራር ትሩድ ሓለፈት። ወዚር ሕስር ቃበት ዐድ ሰዑድያ ዲበ ለአፍገረዩ ሸሬሕ፣ ለምን 23 እስክ 27 ማዮ ለጸንሕ ትሩድ ሐዝር ሐረከት፣ ገሽለት ክሮና ቫይረስ እግል ራቀቦት ልትነሰእ ለሀላ ክምሰልቱ እንዴ ወደሐት፣ እግለ ቀራር ለኢለሐሽሞ ቃኑናይ ምስዳር እግል ትትነሰእ ቶም ክምሰልቱ አከደት። እብ ከሊፋ ሐፍተር ለልትመራሕ መትቃውማይ ቅዋት ሊብያ ዲብ መዲነት ጥራብለስ ዲብ ሀሌት እስብዳልየት ህጁም ክምሰል ወደ ሕኩመት ሊብያ ሐበረት። እብ አሳስ ለህጁም ለሮኬት ምን ልውሕድ 14 ሰብ ደሐን ክምሰል ጃርሐው ወዲብ ማል ደማር ክምሰል ጀሬት ሀይአት ለዐድ ሐበረው። ምናተ ለስልሓም ለህጁም ምን ክምሰል ወደዩ ለሐብሮ ይሀለው። ስልሓም መትቃውመት ሊብያ ዲበ ሐልፈየ አምዒላት ዲበ መዲነት ብራስለስ ዲበ ለሀላ መከረይ ጥያራት ለአመመ ህጁም ክምሰል ወደው ለልትፈቀድ ቱ። እሊ ህጁም እሊ ሕማም ክሮና ቫይረስ እግል ልትከረዕ ገብእ ለሀለ ጅህድ መታክል ገብእ ቱ ክም ሀለ ሀይአት ዓፍየት ለዐድ ሸርሐ ሀለው። ለስልሓም መዲነት ጥራብለስ እግል ልጽበጦ ምን መአንባት ናይ እላ ሰነት ድድ ዴሽ ሕኩመት ሊብያ ሐርብ ወዱ ክምሰል ሀለው ተቃሪር ለአፍህሞ። እግል ልትሀወን መሲት ጋብቱ ለጸንሐ መሻክል ዐስክርየት አፍጋኒስታን ለአኬት ገበይ እባ ለተላለ ክም ሀለ ሸርሐ። እሊ ልትሐበር ለሀለ ዮም 14 ማዮ ዲብ ምፍጋር ጸሓይ ለዐድ ለገብአ ህጁም እርሃብ አርወሐት ሐምስ ነፈር ሐቆለ አፍናቱ። እባ ዲብ መዲነት ጋርዳዛ ዲብ በህላ መርከዝ ተድሪብ ዐስከሪ ጣሊባን መስኡልየቱ ለረፍዐ ህጁም፣ ምን ልውሕድ 15 ነፈር ክምሰል ጀርሐው ሀያት አፍጋኒስታን ሐበረው። ጣሊባን ዲብ አፍገረዩ ሸሬሕ፣ ለህጁም በሊስ ለሕኩመት አፍጋኒስታን ትብግሱ ተ ለህሌት ዐመልየት ዐስከርየት ክምሰል ተ አትአመረ። እሊ ህጁም ሐዲስ ክልኤ አምዕል ሐቆላ ዲብ ለትፈናተ አድዋራት ለዐድ ለገብአ ወአርወሐት 56 ነፈር ለአፍነ እሊ ለመስል ሐዲስ ቱ ጋብእ ለሀላ። ለህጁም ለአሳቀ ርኢስ አፍጋኒስታን አሸረፍ ቃኒ፣ ዴሽ ዐዱ ዲብ እርሃብይን ዐመልየት እግል ሊዴ ዮም አማውር ክምሰል ሓለፈ ለልትአመር ቱ። ዝያድ 18 ሰነት ዋዲ ለሀላ መሻክል አፍጋኒስታን፣ አሜሪካ ወጣሊባን ዲብ ሐልፈ ወሬሕ ፈብራይር ሐቆላ ፈረመያሀ እትፋቅየት ሰላም እግል ልህዳእ ክምሰል ቀድር ልትሐበር ጻንሕ ቱ። ህጁማት እግል ልብጠር ለአተፋቀት ጣሊባን፣ ገለዱ ክምሰል ጠልመ ሕኩመት አፍጋኒስታን ተሐመ ህሌት። ናይ እለ ጸብሐት አክባር ትግሬ ዲብ እላ ታምም ሀላ።